Cu foartica. Eara doilji, nãsu shi nãsã. Ma di cãndu s-cunuscurã, albã dzuã ca dunjaua pãnã atumtsea nu vidzurã. Shi eara ndreptu nãs crishtinlu, ma ndisi muljari lai. Dzãc aushlji cã nu-i ghini s-ljai nveastã cu sivdai. Nu tsãnea mãratlu minti s-hibã doilji pi un zbor. Lj-avea ntratã ali Evã draclu atsel cu un cicior. Dzãtsea omlu: „Easti albã”, „Easti lai!” nãsã strigã. „Ai, muljari, hearbi carnea!” Nãsã troarã da s-u frigã. Ma de, omlu tsi vrea s-facã? Tatsi, aravdã, hunipseashti. Nicuchirã cu curunã ni s-alasã, ni s-lãeashti. Shi cum vã dzãc, shi imna doilji, s-dutsea vahi tu vãrã hoarã shi stãturã la livadi s-discurmã theamã oarã. Eara veara, ca sum chetrul, criscu iarba mari, mari, avea agiumtã, cum s-veadi, s-hibã bunã tri tãljari. „Vedz, nveastã?” dzãtsi omlu. „Vedz iarbã prucupsitã? Nã stãmãnã sh-haidi coasa, cum va s-cadã arucutitã.” „Tse, bãrbate, tsã fudzi mintea? Na, ca vrei s-arãdz di mini? Nu cu coasa s-talji iarba, ma cu foartica, crishtine.” „Dumnidzãlu s-nji ts-u aducã. Tut anapuda va s-greshti. Ia lja foartica s-videarim cum va s-pots s-u cusueshti.” „Tora tini nu mi nveatsã. Eu tsã dzãc shi nica nãoarã cã cu foartica u talji, ashi fatsi ntreaga hoarã.” „Bre, cu coasa, urghisitã! Cui vrei ocljilj s-lji scots?” „E cu foartica, bãrbate, strigã tini cãt va s-pots.” Nu s-aravdã, dzãtsi omlu: „Yini suflitlu la nari. Ia grea ghini, dzã cu coasa, yin pri minti, lea muljari.” Ma muljarea ts-afla shi omlu. „Nu cu coasa, nu shi nu!” Nu vrea s-dzãcã blãstimata, di uryia lj-u putu. „S-ti lja draclu, anathimatã, altã halã nu-i cu tini, va s-ti nec, s-lj-ai zerca shi s-ascap unãoarã ghini.” Unã dzãsi shi s-u arucã tu nã baltã cama mari. „Haidi, du-ti la tuts drashlji, ghidi cap ca di muljari.” S-dusi, s-dusi, u lo apa, pãn di gushi i nicatã. „Dzã cu coasa!” strigã omlu. „Dzã ca s-eshti ascãpatã!” Ma muljarea mutã mãna shi ca foartica u minã. „Nu cu coasa, crechi, bãrbate!” Shi cadi nghios tu balta plinã.